Bampangi bakristu, bampangi batondama bana ya Nzambi, kiese ye ngemba kuvanda na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya ndala ye ya mampasi ya Mfumu na beto Yezu Kristu, na mvu yayi B. Na lumingu ya bubu beto kele kumona inki mutindu Yezu Kristu kele kukota na Yeruzalem, na kiese yonso, na nkembo yonso, na bulemfu yonso, na masonga yonso, na ngemba yonso. Konso muntu kele kuyimba: Ozana, Ozana na mwana ya Davidi. Ti kepepa dindalala na diboko, kepepa bintuntu na maboko, kele pepa bilele na maboko, kele pepa maputa, bitambala, na kusonga bulemfu, kupesa lukumu na Yezu, mwana ya Davidi. Yezu kele lunungu, yandi kele kukota na nkembo yonso. Na kusonga ya kieleka nde yandi kele mfumu. Kansi kimfumu ya Yezu ikele kimfumu ya masonga. Kimfumu ya Yezu ikele kimfumu ya bulemfu. Kimfumu ya Yezu kele kimfumu ya ngemba. Ikele ntete ntete kimfumu ya lutondo. Bampangi batondama, Yezu Kristu kuponaka ve mpunda ya nene sambu yandi na kukota na Yeruzalem. Kansi yandi kuponaka mpunda ya fioti. Na kusonga nki mutindu yandi kele muntu ya mbatalala mbundu. Na kusonga nki mutindu yandi kele muntu ya kudikulumusa. Santu Polo mene kusonika yo na bantu ya Filipo nde Kristu me kudikulumusa. Kristu mene kundima mampasi. Kristu mene kulemfuka tii ye kuna lufwa. Tala mbandu ya nene ya Kristu kele kupesa beto na kimfumu na yandi. Bampangi batondama, bantu mene kusimba mandalala na maboko. Dindalala kele kidimbu ya ngemba. Dindalala kele kidimbu ya luzingu ya mpa. Dindalala ikele kidimbu ya kuyamba bampangi. Yo yina beno kemonaka, kana beto kele kukinga banzenza, beto kele kutula mandalala nde lukumu kuvanda ya nene sambu na boya beto kele kuyamba. Yo yina beno kemonaka kana muntu keteka malafu, yandi ketula mpi kintini ya dindala. Sambu na nki? Sambu na kusonga ntomo ya malafu, kele kupesa kiese na ntima na bantu. Kana mpi muntu mene kufwa, beno kemonaka bisika mingi bo kele kutula mpi dindala. Kele kidimbu ya kusonga luzitu, ye mpi ya kukwikila ya kieleka nde luzingu kele kusuka ve, luzingu kele kufula. Yo kele kufula sambu na luzingu na beto ya bakristu, beto kele kundima nde mpangi yina kele kukota na luzingu ya nkaka, luzingu ya mpa. Bampangi batondama, kana beto mene kuvutukila kutambula yayi ya Yezu Kristu na kati ya Yeruzalema, kutambula yayi ya ntomo, kutambula yayi ya luzitu, kutambula ya kinkembo, ya masonga yonso. Keti beno mene kumona Yezu Kristu ti mpunda ya nene, ti bachariot na nima, kebenda benda? Keti beno mona Yezu mene lwata mazaka, to mayaka ya wolo, kele kungenga? Ve. Kaka ti lele na yandi ya kukonda lutungu, Yezu kele kukota na Yeruzalema. Bantu kele kwenda kumosi ti yandi. Bantu kele kwisa kukota na ndonga ya nene nene na procession. Bo kele kuyimba: Ozana, Ozana na mwana ya Davidi. Bubu yayi, lumingu ya ndala kele kubinga beto yonso na kundima kinkembo ya Yezu Kristu, lunungu ya Yezu Kristu, lukumu ya Yezu Kristu, bonso mfumu, bonso ntotila, kansi ntotila ya mpila ya nsi ntoto yayi ve. Bampangi batondama, kana bo me pesa nge mwa kimfumu, nge kuma kuchanger bavoiture ya mpila na mpila. Bantu vandaka banduku na nge, nge kutina bo. Nge kuma lulendo, nge kuma bisalasala. Yezu Kristu bubu kele kubambula beto yonso mbundu nde kimfumu ikele ve bisalasala. Kuzwa kimfumu kele kuvanda nsadi. Ye kulemfuka na kinsadi yina tii ye kuna lufwa. Ikele ndefi ya nge mene kusala, kana nge me kukuma mfumu, lemfukila ndefi yina. Bubu yayi, kukota ya Yezu Kristu na Yeruzalema kele kubinga beto na maswekamu yayi yonso. Bantu kele kuyimba, bantu kele kuwa kiese, bantu kele kuboka na bankunga ya Ozana, kiese mingi kibeni. Lumingu ya ndala kele kutangulula beto na kuvanda bantu ya kiese. Bantu ya kiese na ntima ntete ntete. Bantu ya kiese na ilungi. Bantu ya kiese na mpila ya beto kele kuzinga ti bampangi ya nkaka. Lumingu lu ndala kele kubinga beto na mambu yina. Beto yonso kukota na ndonga ya ti Yezu Kristu, na beto kuyimba Ozana, ti mandala na beto na maboko. Yina tavanda kiese ya nene. Kansi lumingu ya bubu kele kaka ve lumingu ya ndala, me kele mpi lumingu ya mampasi ya Mfumu na beto Yezu Kristu. Nsangu ya mbote ya bubu kele kunata beto na kukota na mposo ya santu. Lumingu ya ndala ya mampasi ya Mfumu na beto Yezu Kristu kele kilumbu ya ntete ya mposo ya santu, nde beto na kukota na maswekamu yayi, beto kukangula ntima, beto kuvanda bantu ya bulemfu, bantu ya lutondo, bantu ya kukipesa ya kieleka bonso Yezu Kristu ye kele kukota na Yeruzalem. Kansi lumingu ya mampasi sambu bantu yayi mosi kele kuyimba Ozana, Ozana, bo yayi diaka kele kubalukila Yezu Kristu na kutuba nde: Koma yandi na kulunsi, koma yandi na kulunsi, koma yandi na kulunsi. Bampangi batondama, mono kele kuyibukisa beto mwa nkunga mosi ya beto vandaka kuyimba mbala mingi na kitanu na nzila ya kulunsi: Pharaon, nge me pesa mono mpasi. Keti nge me vila mambote ya Nzambi? Refrain: Keti nge me vila mambote ya Nzambi? Ya bantu yayi kele kuboka koma yandi na kulunsi, bo bantu kumonaka bidimbu ya nkumbwa ya Yezu Kristu vandaka kusala. Tala bo yayi kele kudienga na mbundu, ye kele kuvila mambote yina ya Nzambi na kutuba nde: Koma yandi na kulunsi, koma yandi na kulunsi. Bampangi batondama, kuvila ve mambote ya muntu mene kusadila nge na luzingu. Kuvila ve mambote ya bantu kele kusala na luzingu sambu na nge. Kuvila ve nti ina ya kupesaka nge madidi ntangu nge na kutambula na makulu na nsi ya ntangu. Kuvila ve nti ina kele kupesa nge madidi. Kuvila yo ve. Yezu Kristu kele nti ina kele kupesa beto madidi. Yezu Kristu kele nto ya masa ya beto kele kunua. Kuvila ve nto ya kele kunuisa nge masa na ntangu nge kele kuwa kiwina, kuvila yo ve. Kuvanda ve bonso bantu yai ya Israel kele kudienga na mbundu na kutuba nde: Koma yandi na kulunsi, koma yandi na kulunsi, koma yandi na kulunsi. Bampangi batondama, kele ti kima ve ya mpasi na luzingu, yai kele kuyekula mpangi na nge, kuyekula muntu kusadilaka nge mambote na luzingu, kuyekula bibuti na nge, kuyekula bantu ina kele kusadisa nge, to mene kusadisaka nge. Beto keba, bampangi. Sambu na nzala mbongo bubu, sambu na nzala ya bima ya ntoto yai, beto kele kumona bantu kele kubwa na lisumu yai ya nene ya kuyekula. Bantu mene kuyekula Yezu Kristu. Kansi Yezu Kristu kele kuzola bo. Yezu Kristu kele lunungu. Yezu Kristu kele mambote. Yezu Kristu kele kiese. Yezu Kristu yandi kele masonga. Yandi kele kuyibukisa beto na zulu ya kulunsi nde: Mono kele kulolula beno, ye mono kele lunungu, mono kele kusumba masumu na beno, ye mono kele kupesa beno luzingu ya mpa, mono kele kupesa beno lunungu. Kele maswekamu yai kele kunata beto na mposo yai ya santu, beto yonso kukangula ntima, beto yonso kuyilama na kuta bankinsi yai ya nene nene kele kukwisa na mposo yai ya santu. Yo ina, bampangi batondama, beto kusepela, beto kuvanda na kiese, beto kusimba mandalala na beto na maboko, kidimbu ya kiese, kidimbu ya masonga, kidimbu ya lutondo, yai kele kukula ntama kuyekula, kidimbu ya ngemba, kidimbu ya bantu kele kuseka, ya kele kuzinga kisika mosi, kidimbu ya kieleka ya Kristu kele kunatila beto, bonso mfumu ina ikele nsadi na kati ya bampangi na yandi. Yo ina, mono kele kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.